ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ሰላመትነ ትከበቶ። ሐይሳም መተንስየትና ናይ ዮም ፈጂር በርናምጅ ትግራይት ነአነብት ህሌና። ከደ ሰልፍ ዲብ አክባር እግል ንትዓዴ። ረኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ ወረኢስ ውዘራእ ዲሞቅራጥያይት ፌደራልየት ጅምሁርየት ኢትዮጵያ ዶክቶር አብይ አሕመድ ማለ ሐቆ አድህር ዲብ መዲነት አዲስ አበባ ባካት ስድስት ኪሎ ዲብ ሐድ 5000 ሄክታር ናይላ ልትሸቄ መብና ሰፋረት ኤሪትርያ አመነት አሳስ ከረው። እት ምዴርየት ስነይ እብ ፈድላ ቀደም እላ ለገብአ ተውዕያት ወመዳላይ ምን 15 አስክ 30 ዲሰምበር ለተአተላለ ፊራሮ ፍድኢት ሕማም ያብሶ ወተውዜዕ ቪታሚን ኤ እብ ሰኔት ሓለት ተአተላለ ክምሰል ሀላ መስኡል ከደማት ዓፍየት ናይለ ምዴርየት አሰይድ ገብረ ህይወት ተከስተ ሐበረ። ዲብ ሰነት 2020 ዲባ ልትኤተን በርናምጃት ዐማር ሸዐብ ክምሰል በዲሩ መሻረከቱ እግል ለዓበ ክምሰል ወጅበ ሓክም አቅሊም ምግብ ሜጀር ጀነራል ረመዳን ዑስማን አውልያይ ዲብ ዮም 24 ዲሰምበር ምስል ስካን ምዴርየት ሰረጃቃ ዲበ ለወደዩ ህድግ አትፋቀደ። ሩስያ፣ ቻይና ወኢራን ምን ዮም 27 ዲሰምበር እንዳ አንበተያ ዲብ ምሒጥ ህንድ ናይ ሕበር ተዕሊም ዐስከሪ ናይ ቅዋት በሐር እግል ሊደያ ክምሰልተን ወሳእል እዕላም ኢራን ዐለነያ። እስራኤል ዲብ ዮም 25 ዲሰምበር ዲብ ሀዳፍ ቅጣዕ ቃዛ ለክፍ ጥያራት ክምሰል ወዴት ዔማታት አክባር ሸርሐ። ሸፈቲት በሐር ዲብ እለን ለሐልፈያ ሰለስ አምዕል ዲብ ጋቦን እበ ለወደወ ዐመልየት አስክ እላ ናይ ምን ክምሰልተ ለኢተአመረት ባክረት ክምሰል አቅተጠፈው ሸርሐ። ለዐበየ ርኡስ አክባር ቱ እግል ሰመጠን ሐኩም ተፋሲሉ እንደ ተላ ልትቀደም። ረኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ ወረኢስ ውዘራእ ዲሞቅራጥያይት ፌደራልየት ጅምሁርየት ኢትዮጵያ ዶክቶር አብይ አሕመድ ማለ ሐቆ አድህር ዲብ መዲነት አዲስ አበባ እት ባካት ስድስት ኪሎ ዲብ ሐድ 5000 ሄክታር ናይላ ልትሸቄ መብና ሰፋረት ኤሪትርያ አመነት አሳስ ከረው። እታ እብ አናሺድ ወጠን ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ ላተሌት ዓደት ከሬ አመነት አሳስ፣ ረኢስ ውዘራእ አብይ አሕመድ ዲበ ለአስመዐየ ከሊመት እላ እግል ሰፋረት ኤሪትርያ እንደ ትበህለት ዱሊት ለህሌት አካን፣ ህድየት ዓያድ ሜላድ ወሰነት ሐዳስ እግል ኩሉ ሸዐብ ኤሪትርያ ወሸዐብ ኢትዮጵያ ክምሰልተ እንደ ሐበራ፣ ዲብ ሰነት 2020 ምስል ኤሪትርያ ዲብ ኩሉ መጃላት እበ ለሔሰት ደረጀት እግል ንክደም ዱሉያም ሕነ ሐቆ ለቤላም፣ እግል ድወል ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ እብ ዓመት ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ ህዬ እብ ፍንቲት ሰነት መትቀዳም ክምሰል ትገብእ ሸክ ክምሰል አለቡ ሸርሐ። ረኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ እብ ጀሀቱ እባ ዲብ ቀበት ክልኤ አምዕል እብ ሸዐብ ወሕኩመት ኢትዮጵያ እብ ዓመት እብ ረኢስ ውዘራእ አብይ አሕመድ ህዬ እብ ፍንቲት ለገብአት እግሉ ሕድርኖት ሕምድት እንደ ሐመዳም፣ እትሊ ወክድ እሊ ዲብ ፍንጌ ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ ክሉቅ ለሀላ በክት ዐቢ ሰበት ቱ፣ ለትከሰራ ናይ ሰለስ ጂል አብካት እብ ዕጹፋት እንደ ከደምና እግል ንብለሱ፣ ምን መርባይና እንደ ይእንሸክፍ እግል ንሽቄቱ ዲብ ልብል፣ እብ መናሰበት ሰነት ሐዳስ እግል ሸዐብ ወሕኩመት ኢትዮጵያ ትምኔት ሰኔት ሸርሐ። እተ መናሰበት ውዘራእ ካርጅየት ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ ለብእቶም ወቁላም ሰብ ሰልጠት ክልኤ ለዱለት ናይ ናይብ ሙዲር መዲነት አዲስ አበባ መሀንድስ ታከለ ኡማ ወዐዙመት ለገብአት እግሎም ጋሻ ሐድራም ዐለው። ዲብ ምዴርየት ስነይ እብ ፈድላ ቀደም እላ ለገብአ ተውዕያት ወመዳላይ ካፊ ምን 15 እስክ ዮም 30 ዲሰምበር ለተአተላለ ፊራሮ ፍድኢት ሕማም ያብሶ ወተውዜዕ ቪታሚን ኤ እብ ሰኔት ሓለት አተላሌት ክምሰል ህሌት መስኡል ከደማት ዓፍየት ናይለ ምዴርየት አሰይድ ገብረ ህይወት ተከስተ ሐበረ። ዲብ እዳራት ደዋይሕ ለገብአ ተእሂል ለፊራሮ እብ ዓመት እብ ዐውቴ እግል ትትመም ክምሰል ሰዳ ለሸርሐ አሰይድ ገብረ ህይወት፣ ታምም ከደማት እግል አከዶት ዝያድ 80 ናይ ፍድኢት መራክዝ ክምሰል ዳላም፣ ምነ ፍድኢት ለነስኦ ምን ዕምር 1 አስክ 30 ሰነት፣ ምና ለልትረከቦ ዝያድ ሰብዐ አልፍ አስክ እላ ዝያድ 50,000 ፍድኢት ክምሰል ነስአው አተአመረ። እት ወራት ፍድኢት ሻርክ ለህሌት በዐል መቅደረት ሕክምና አሰይዳ መድህን ገብረ መስቀል እብ ተረተ፣ ለፊራሮ እብ መዓወነት ኩሎም ለከስሶም ጀሃት ወአጅህዘት ሰኒ ሻርኮ ዲቡ ክምሰል ህለው ሐበረት። መጦር ለፍድኢት ድድ ሕማም ያብሶ ለገብእ ተውዜዕ ቪታሚን ኤ ምን ለትከስሶም ዝያድ 12,000 አጀኒት ማም፣ አስክ እላ ለዝያድ 6,000 ክምሰል ነስአው እሙር ሀላ። መትናፍዐት እብ ጀሀቶም ሀደፍ ናይላ ፊራሮም፣ ዕፉያም መዋጥኒን ወዕፉይ መጅተመዕ እግል ለሀለ ሰበት ቱ፣ ሰብ መቅደረት ወድው ለህለው ካድም ሐመደው። እብ መሻረከት ሸዐብ፣ እዳራት ወብዕዳም መሽተርከት ከደማት ክታበት ዲበ ምዴርያት ዝያድ 75 ምእታይት እግል ልብጻሕ ሰእየት ክምሰል ህሌት ልትሸራሕ። ዲብ ሰነት 2020 ዲበ ለልትኤተን በርናምጃት ዐማር ሸዐብ ክምሰል በዲሩ መሻረከቱ እግል ለአደቅብ ክምሰል ለአስትህሉ ሓክም አቅሊም ምግብ ሜጀር ጀነራል ረመዳን ዑስማን አውልያይ ዲብ ዮም 24 ዲሰምበር ምስል ስካን ምዴርየት ሰረጃቃ ዲበ ለወደዩ ህድግ አትፋቀደ። ምስል ምጽአት ሰላም ወዲብ መጃል ዲፕሎማስየት እብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል ንትረከብ እንደ ሸርሐ ሜጀር ጀነራል ረመዳን ዑስማን አውልያይ፣ ሸዐብ እትላ ለህሌነ ዲበ መርሐለት ሐዳስ ዲብ በርናምጃት ዐማር ወብናእ ወጠኑ እብ ዕጹፋት እግል ልሻርክ ወክድ ለጠልብ ሸቅል ክምሰል ቱ ወድሐ። እትለ ሰነት እለ 46 ሄክታር ሐድ 255,000 ሸትል ዕጨይ ክምሰል ትሸተለ እንደ ሐበረ መዲር ምዴርየት ሰረጃቃ ሰይድ ክፍለማርያም ገብረ መስቀል፣ እት ፈዓልየት ለሀላ በርናምጃት እግል ልትዐወት ሸዐብ ክምሰል በዲሩ፣ እብ መትነዛም ትሩድ መሻረከቱ እግል ለዓቤ ዳምን ክምሰል ትሸርሐ። ዲብ መጃል ዓፍየት ዲብ ወርሕ ኖቨምበር ለገብአት ፊራሮ ፍድኢት ያብሶ፣ እብ ደረጀት ምዴርየት 82 ምእታይት ምን ስካን ልትፈዶ ዲብ ህለው፣ ዲብ መአሰሰት ዓፍየት ለትገብእ መታብዐት 4 ምእታይት ሌጠ ሰበት ህሌት፣ ለበክት ሸዐብ እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዕ ቡ ክምሰል ለአስትህሉ አትፋቀደ። ሩስያ፣ ቻይና ወኢራን ምን ዮም 27 ዲሰምበር እንደ አንበተያ ዲብ ምሒጥ ህንድ ናይ ሕበር ተዕሊም ቅወት በሐር እግል ሊደየ ክምሰልተን ዔማታት አክባር ኢራን ዐለነያ። ሀደፍ ናይ እሊ አርበዕ ምዔላት ክምሰል ለአተላሌ ለትሸርሐ ተዕሊም ዐስከሪ፣ እድንያይ አምን አብሑር ወምሒጣት እግል አከዶት ክምሰልቱ ለሐብሬ እብ ተውሳክ ተአምር። እሊ ቀደም እለ ዲበ ድዋራት ምነ ለገብአ ተድሪብ ዐስከሪ እብ ጅንሱ ፍንቱይ ክምሰልቱ ልትሸረሕ ለሀላ ተዕሊም እብ ጅንሱ ፍንቱይ ክምሰልቱ ሕኩመት ኢራን እብ ተውሳክ ሐበረት ህሌት። ምናተ ለተማሪን ዐስከሪ ዲብ ፍንጌ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ወኢራን ለጸንሐት ኢመፋሀመት ዲብ ተዐቤ ተትመጽእ ዲብ ለህሌት ወክድ ገብእ እብ ሀለዮቱ ዲበ ባካት ልእከት ትርድት እግል ለአትሐላልፍ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ለአሽሮ። ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ዲብ በሐር ዐረብ ለገብእ ወራታት ትጃረት እግል አከዶት፣ እብ ዐቢሁ ህዬ ዲብ ኢራን ድቁጣት እግል ልትከለቅ እንደ ትበህላ፣ ዲበ ድዋራት ናይ ሕበር ቅወት ዐስከርየት እግል ለአስሳ እትፉቃት ክምሰል ዐለያ ተቃሪር ለሐብሮ። ለስታት ምን ሩስያ፣ ቻይና ወኢራን መቃወመት ድቅብት ሳድፉ ክምሰል ጸንሐት ለልሐብሮ ናይ ቅሩብ መስተቅብለት ለድዋር፣ እሊ ስታት ፋግር እግሉ ለሀላ ተድሪብ ቅወት በሐር ክፋል ናይለ መቃወመት እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ወድሖ። እብሊ ህዬ ዐዶታት ምውዳቅ ጸሓይ እግል እሊ ተማሪን እሊ እበ ለትደቀበ መትሐሳር እግል ልታብዐሁ ክምሰል ቀድረ ምን አዜ እሙር ሀለ። እስራኤል ዲብ ዮም 25 ዲሰምበር ዲብ ቅጣዕ ቃዛ ለክፍ ጥያራት ክምሰል ወዴት ዔማታት አክባር ሐበረያ። ለለክፍ በሊስ ናይላ ዲብ ዮም 24 ዲሰምበር ምን ቅጣዕ ቃዛ ለትለከፈ ዲበ ሰዋሪክ ክምሰልቱ እስራኤል ትሸሬሕ። ለለክፍ ዲብ አዳም ለአጅረየ መደረት ምንመ አለቡ ዲብ ማል ላኪን ከሳር ክምሰል ሰበባ ናይ ቅሩብ መስተቅብለት ለባካት ሐበረው። ለናይ ሰዋሪክ ህጁማት እብ ሐረከት ሐማስ ለገብአ እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ሰብ ስልጠት እስራኤል ሻክያም ህለው። ሐቆለ ዲብ ቅጣዕ ቃዛ ለገብአ ለክፍ እተ ቅጣዕ ለጸንሐት ረብሸት አምን ዝያደት ክምሰል ትትኬለም ወዲሃ ክምሰል ሀለ ልትሀደግ። አስክ ለቅጣዕ ለለአቴ ካት ምን ሰነት 2007 ዳብአት ለህሌት እስራኤል ዲማ እበ ለትወድዩ ህጁማት ዲብ አዳም፣ እት ማል ወዲብ መስኩበት ከሳር ክምሰል ተአጀሬ ተቃሪር ለሐብሮ። ሸፈቲት በሐር ዲብ እለን ሰለስ አምዔላት ዲብ ጋቦን እበ ለወደወ ዐመልያት አስክ እላ ናይ ምን ክምሰልተ ለኢተአመረት ባክረት ክምሰል አክተጠፈው ተአመረ። አርበዕ ሸቃለ ናይለ ባክረት ጽቡጣም ክምሰል ህለው ለሐበረው ሰብ ስልጠት ጋቦን፣ ኦሮት ላኪን ዲባ መናሰበት ክምሰል ትቀተለ አፍሀመው። ቅዋት አምን ጋቦን ምስል ፖሊስ ድወል በህለት ኢንተርፖል እብ መትዓዋን ለምሽክለት ለሐስለት ዲቦም ለህሌት አንፋር እግል አድሐኖት ወለሰብ ጀሪመት እግል ልትጸበጦ ጅህድ ወዱ ክምሰል ህለው ተሐበረ። ሸፈቲት በሐር ኦሮት ምነ አግደ እድንያይ ምሽክለት አምን ጋብእ ክምሰል ሀለ ለልትዘከርቱ። ሐይሳም መተንስየትና እግል ዮም ፈጅር ዱሉይ እግልኩም ለዐለ አክባር ዐድ ወካሬጅ ዲበ ለተመ።